Par après, par la suite. Par après, i boudj'ra. Par la suite, il bougera. Pus tchûr, par la suite. Pus tchûr, dji m' va pârti. Par la suite, je vais partir. Pa-z-ikèts, par saccades. Èle avance pa-z-ikèts, elle avance par saccades. Co bén assez, encore bien assez. Pour li, c'èst co bén assez. Pour lui, c'est encore bien assez. Pouvremint, pauvrement. I vik pouvremint. Il vit pauvrement. Pèl mi, pèl mèl, pêle-mêle. L'ome coûrt pèl mi, pèl mèl. L'homme court pêle-mêle. Li-minme, personnellement. I vént li-minme, il vient personnellement. Pus timpe, plus tôt. I s' lève pus timpe, il se lève plus tôt. Pîre, pis. C'èst pîre qui tout. C'est pis que tout. Come pou dîre, pour la forme. Dji rwète come pou dîre, je regarde pour la forme.